Bo tanob ko inaton don komintan, ko onda ka kinobiagan bo potayakan. Ngadon kami komintan, pemerintah lipu' bo aparat keamanan, kon lipu' Moyag Kota Kotamobagu lipu' mogoguyang. Mopodapot pa dega kami kon himbauan. Kon guyanga, adi' bo handai tolan, keluarga kon moyayu' kon lipu' intau. Motoyong don dega nion im bulan Ramadan, Idul Fitri, bo dolom takbiran. Yo harapon im pemerintah nabi don komintan, aparat keamanan, guyanga ina' bo ama' ginalum padoman. Taong in tana'a dika pa muna dega kasi memudikan. Sin yampoi bo virus corona na'a don kon tayowon naton komintan. Dia' doman kota'awan umampil magi'-magi' mako kon badan bo dodia'an. Aka mamangoi mai, bo moidakit ki ina' bo ama' naton komintan. Yo dia' don kota'awan bo mongoonu pongundaman. Isolasi tua mogolat kon rumah sakit pebunayan, peti mati tua don mogolat kon kuburan. Dia' don kota'au, dia' don mota'au naton indoian, doka dega lambaian tangan. Bo doa akan mobali' don, pusi' tua koi lobongan. Mosabar bo modoa, bo mopoko'aman, aka rasa'an mai guyanga bo kinotanoban. Pake don pa muna in HP bo mo live kon Facebook-an. WA andeka dega kon Instagram. Simba mosalamat kita komintan. Bo salalu pa doman moyogontongan. Moyayu' ka kon mata, ta' modiug bi' kon gina. Koyow mogoguyang dika koliongan, mototompia'an, mototabian, bo mototanoban. Lima naton salalu pa bobatan, mogi masker salalu pa popotoropan, molukad kon jarak mobali' pa perhatian. Dika pa muna moyosipun kon tongobaloian, lukadan keamanan, lukadan kesehatan, doa bo zikir dika ukatan. Salamat inandaiku kon bungai im payoi, nomungai nosimpu-simpungoi, na'anda binonuku kon kuyon i uatoi, baya'-baya' doman mo'undam kasi in gogoi. Dungkul mai kita aka moba'an, kan guyanga bi' tosik yampoi, tana'a mangoi aka moba'an, yo meta monimu in patoi. Dika, dika kasi, kasi bo dika lumuai, sin aka moidungkul hansip, awan munyai takin uoi. Bo aka momintahang, tak patodo dewa tolu ambe rimitu, sin aka kotutuyai nami, motondai bi' nion kom baloi ba kota'a mai mangoi. Sedang meta tahan monia nami, moiko takin buikoi. Yo dika kasi bo tumuot bo lumuai, sin aka moidungkul in corona kasi bo matoi. Tumuot, tumuot bi' monimu in patoi. Bo matoi, mamangoi don ki Mungkar Nakir bo molibo' don mangoi. Bo dodokon nya moiko takin uatoi. Dika bi' kasi moiko mogi adodoi. Sin pinoguburan pa in ki monimu ya bi' ki utatmu namangoi. Tabe takin salamat.